والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Гьуьрметли жемят, гьуьрметли мусурманар! Аллагь шукур, чун мусурманар яз халкьнава. Аллагь шукур, чаз Мугьаммад пайгъамбарзин صلى الله تعالى عليه وسلم уммат къисметнава. Мадан Аллагь шукур, чаз гьихьтин мумкинвал ганва ахъа-ахъаяз дин тухуз ва ахъа-ахъаяз инсанрик агакьариз жеза. Им еке бахт я, гьуьрметлубур. Ва къенин ваза из мусурманрин хиве ва самый хиве акъудна кӀанзава, самый необходимый, самый вичӀи кӀвалахар, яни самый тӀимил гьа авуна кӀанзава мусурманзан крар. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم гьадисда лугьузва хьи, عن ابن عمر رضي الله تعالى عنهما قال، قال رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم: بني الإسلام على خمس. Ислам дин вад даяхзакай хьанва. Ислам дин вад даяхзал къуцунва. شهادة أن لا إله إلا الله, сад лагьайди келима шагьадат, яни маса худаяр авач ибадатиз лайихлу, тек са Аллагьдилай гъейри, ва мадан Мугьаммад صلى الله عليه وسلم гьахъ пайгъамбар я. Ва кьвед лагьайди, وإقامة الصلاة, има йикъа вад сефер капӀ я. وإيتاء الزكاة, пуд лагьайди закат гун, والحج, има гьаж авун, وصوم رمضان, и Рамазандин вацра сив хуьн. Гьуьрметлу мусурманар, Аллагьди Къуръанда лугьузва хьи, بسم الله الرحمن الرحيم، لا يكلف الله نفسا إلا وسعها. Аллагьди лугьузва хьи, За мусурманрин хиве тунвач, лугьузва, абурун хивиз такъуз жезвай шейэр. Эгер Аллагьди чи хиве и вад шей тунватӀа, чавай ам жезва. ТӀа лагьайтӀа, Аллагьди вичи лугьузва хьи, За вичин хиве тунвач чун хивиз такъуз жезвай шейэр. Гафунихъ чна са шей къачун килигайтӀа, гьаж вири мусурманрин хиве авай, вири мусурманрин хиве авай, абурухъ шартӀар хьайитӀа. ШартӀар гьихьтинбур я хабар кьайтӀа, мусурманзихъ сагъламвал хьана кӀанзава, мусурманзихъ рекьин кири хьана кӀанзава расхудзавай, ва мусурманзихъ рекье рехъ ахъа хьана кӀанзава гьа гьаждиз физвай. РикӀел ама чи, са кӀус ил анахъ са вахтунда, коммунистдин девирда, а чӀавуз границаяр кутӀунвайди, къвезвай ихтияр авачир. А чӀавуз хиве авачир ибурун гьаж. Инсанзихъ возможность авач, мумкинвал авач, ада хиве авач. Инсан азарлу я, физвайвал туш, состояние авач физвай. Гьадан хиве жезвач. Амма инсанзихъ гьа вири шартӀар хьайитӀа, адаз туун гьаждиз вахт атана, адан хиве еке гунагь жезва. Рамазандин вацра сив хуьн вири мусурманриз фарз я. Фарз я, мадан шартӀар вири аватӀа. Гьихьтин? Эгер инсанзихъ сагъламвал аватӀа. Эгер кьве мусурман духтурди лагьайтӀа, что сив хуьникай зарар ава, ада сив хуьзвач, ам наоборот вичин сагъламвилихъ гелкъвезва. Эгер ам сагъ хьайитӀа, ада къаза хъийизва, Аллагьди яргъазрай, сагъ тахьайтӀа, ада кафарат гузва, мискинриз тӀуьн гузва, кесибриз. Гьа иман чаз чир хьана. Ва закат чаз виридаз чизва, иман виридан хиве авай туш, гьуьрметлубур. Закат аваз я, гьамни килигзава Аллагьди, Аллагь килигзава гьамни инсанрин мумкинвилериз. Эгер инсанзихъ девлет аватӀа, йис алатнаватӀа, гьа девлет определённый кьадарзиз агакьнаватӀа, гьадалай закат гузва. Гафунихъ инсанзихъ алверарзава, или инсанзихъ эцигнава къизил, гимиш, или инсанзихъ суьруьраз малар, хипер аватӀа, къенинлай башламишна, этизвай сум гьи кьадар чӀавараз адахъ гьабурулай прибыль хьайитӀа, ада вичин хьанвай прибыль 40 чкадиз пана, са пай кесибриз гузва. Са пай кесибриз гузва. 40 чкадиз пазва, ахпа гьадан са пай къачун кесибриз гад хъсан я. Гьамни желательно хъсан яз кьазва, жуван къуьни-къуншизал алай кесибар, жуван мукьва-кьилийрик квай кесибар, пуд категориз гад хъсан я. Амукьзава чахъ кьве шей мусурманрин хиве авай. Вуч ятӀа ибур, им йикъа вад сефер капӀ авун ва Аллагь сад я, пайгъамбар гьакь я лугьун. Гьуьрметлубур, ина Аллагь килигзавач инсанзан возможностриз, инсанзан макьамдиз, ам фихьтин вине авай инсан я, агъаза авай инсан я. Инсанза ма мусурманрин виридан хиве тунва, эгер инсанзихъ нефес аматӀа ва инсанзихъ акьул аматӀа. Гафуна къуртӀа чна, эгер инсанзав кӀвачел хъувун капӀ жезвачтӀа, Аллагьза ихтияр ганва чаз ацукьна за. Эгер инсанзав ацукьна жезвачтӀа, гьуьрметлубур, Аллагьза ихтияр ганва и дуьз патал къаткана гьа жуьре капӀиз. Эгер Аллагьза яргъазра гьанлай пис гьална аватӀа, инсанза Аллагьза ихтияр гузва къатканвай чказал, уьлуьн ишарайрикиз Аллагь фикир туна капӀзава. Ну, гьуьрметлубур, капӀ таза, эгер адак акьул аматӀа, адаз ихтияр авач. Гила чна чак суал гана кӀанзава. Эгер Аллагьза гьихьтин гьалзавай инсанзаз багъишзавачтӀа, эгер чна капӀзавачтӀа, багъишзавани чаз Аллагьза, багъишзавачни? Гьуьрметлубур, Аллагь килигзавач, вун гьаким хьана, президент хьана, вун сама вичӀиз авай инсан хьана мусурман, капӀун вахт атана, гьуьрметлубур, Аллагьза мусурманриз эмирнава йикъа вад сефер капӀзава. Амма жезвачтӀа, чна ина лагьай жуьре, амма виридав жезва. Гьуьрметлубур, чи хуьре авай сама еке чӀуру адетрикай им я жемятдиз капӀ тавун я. Ам лагьана са зурбуруз къехинзавай хьтин жезва. Фин кьадар хъти лагьайтӀани, ну, гьар инсан вердиши вичин жуьре кьабулзаваз эхтилатар. Жез къехин туш, чна жезвай кьадар насигьатзавай, чи хуьре авай кӀвалах акъудзавайди я. Гьуьрметлубур, ктабра кхьенва хьи, эгер инсанза вичин къене, уьмуьрзин къене ийизвай са капӀ, Аллагьза хиве тунвай ферз капӀ, гьам лугьузва гьадан кьадар, гьадан къуват еке я лугьузва, инсан и дуьньядилай фена гьадахъ, эгер лугьузва даже вишерай жигара тукӀваз хьайитӀа. Хийир жезва, хийир жезвач лагьай чӀал туш, ну капӀун къимет-кьадар тӀа лагьайтӀа, амма Аллагьза хиве тунва ва Аллагьза вичиз йикъа вад сефер вичин вилик пел чилел эцигиз лугьузва. Гьуьрметлубур, эгер чна лагьайтӀа, чаз капӀзавай вахт авач. Амма таби, инсанри любой себеб аквазвайди я, капӀ авуна башламишзава, бес за хизан хуьз лугьузва, бес за кӀвалахзавачни лугьузва, бес чна гьеле вирида капӀарзава лугьузва. Эгер чна фикирзаваз, акьулзаваз къуртӀа, суткадин къене чаз 24 сят ава. 24 сятдикай чна 8 сят кӀвалах хьайитӀа, 8 сят къаткайтӀа, амма 8 сятдиз тек пара ва зур сят капӀуниз акъудайтӀа, гьам чаз артух я. Гьам чаз артух я. Чаз виридаз чизва чун экуьнахъ къарагъна, вирида чин чуьхуьзвайди я, гъилер чуьхуьзвайди я, амма са кьилелай гъилел хтайла кӀвачер чуьхвена кьве ракат капӀ я. Несиниз чун вири хкъвезва финиз, ва вирида чинра гъилер гьа жуьре чуьхуьзвайди я, ва мадни кьве ракат, кьуд ракат капӀ я, гьа авуна хиве авай еке ферз акъатзава. Ва гьакӀни маса капӀар. Инсанза эгер адаз вахт авачтӀа, лугьузва, чав ихьтин са мисал къалуриз жез. Эгер инсанза йикъа папӀрус цавазватӀа, йикъа са пачка, кьве пачка, даже пуд пачка папӀрусар цавазва. Гьеле гьар папӀрусдиз фин кьадар вахт акъатзава. Бес ада цаваз вахер, бес адаз вахт аквазвачни, бес ада хизан хуьзвачни, бес ада кӀвалахзавачни, авахер. Амма лугьуз кӀанзавай ихтилат я, эгер инсанзан рикӀиз кӀан хьайитӀа, ада ма гьа ийиз адаз вахтни аквазва, эгер инсанзан рикӀиз кӀан тахьайтӀа, адак адаз вахтни аквазвач, ва адаз гьа ийиз ийизвач ада ма. Гьадан, гьуьрметлубур, пайгъамбардиз, пайгъамбарвал галкӀ лугьуз сразу капӀ хиве гьатиз туш. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сифте эвер гайиди я Аллагь садвилиз, яни единобожестводиз эвер гайиди. ТӀа лагьайтӀа, абурухъ авайди чаз чизва Мекказан эгьлийрихъ бутар, абур гьабуруз къуллугъзавайди. Гьар йикъан са бут авайди, 360 бут, и гьабурал турар кьаз къурбанд тириз, гьабуруз къуллугъзавайди. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сифтени эвер гана, что Аллагь сад я, зун вич кьулаз кьунвай пайгъамбар я, ахпа 10 йисалай ва 3 вацралай 27 лагьай Ражабда Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьди цавариз акъудна ва Аллагьди Пайгъамбардин хиве ва мусурманрин хиве капӀ туна. Гьуьрметлубур, ибур са кӀвалах, Аллагьди мад кӀвалахар, гафунихъ, кьула малаик аваз лагьанва. Малаикдиз лагьанва, Жабраилаз عليه السلام, Жабраил Пайгъамбардиз гайи кӀвалах ана. А капӀ хиве тун Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم цавариз хкажна ва прямой кьула садни арачи авачиз хиве туна. Гьуьрметлубур, гьинал чаз аквазва кпӀунин екевал. ТӀа далгьатӀа, либо са еке кӀвалах хьана, чна фена чкадал решатзава. Амма тӀа са гъвечӀи кӀвалахар хьана, мумкин са нел тӀана решатин чна, мумкин чна телефондал зенг ийин. Еке кӀвалах хьана, гьуьрметлубур, Аллагьди Пайгъамбар цавариз акъудна ва прямой вичин патав вичи хиве туна. Ва чаз мадни кпӀун екевал аквазва чӀалахъ, сифтени Аллагьдиз ава хьи, шагьадат, яни أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا رسول الله, им вири мусурманрин хиве ава, ахпа кьвед лагьай жи даях къвезва, им йикъа вад сефер капӀ ийин. Гьуьрметлубур, сифтени Аллагьди жи Пайгъамбардин ва умматдин хиве туна, 50 капӀ тунва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم Аллагьдин патав цавариз хтана, Муса пайгъамбардихъ галаз гуьруьшмиш хьана, Муса пайгъамбарди хабар кьурна, ваз вуч ганва? Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم ихтилатна Муса пайгъамбардиз хьи, ам чав жузуш лагьана, ам ваз жузуш лагьана ви умматдивай, вуна лагьана Аллагьдивай тӀалаб ая чуьз кьезиларин патал. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم са шумудра хъфиз хтана Муса пайгъамбардиз Аллагьдин вилик дуьз вададар. Вададар аватна итална хьи, мадни чуьз гьам четин я лагьана, на мадни Аллагьдивай тӀалаб ая лагьана, гьам кьезиларин патал. Жи Пайгъамбарди صلى الله عليه وسلم лагьана хьи, заз гила, лагьана, Аллагьдивай тӀалаб хъийиз регъуьзва лагьана. Гьа вад кпӀун къене, гьуьрметлубур, 50 кпӀун саваб тунва. Вад капӀ гьа ийизватӀани, ну гьабур къене Аллагьди 50 кпӀун саваб тунва. Гьуьрметлубур, гьи алат ава регьятвилерикай рахайтӀа, рикӀел алама жи бар ихтилатиз вине къуршзава лугьузва, са бар лугьузва кӀуьд, са бар ругуд мискӀин алай лугьузва, ва жуьмядин йикъан саниз къважзава лугьузва, мад йикъар гьарда вичин магьледиз кьилел фин мискӀин алатӀа, гьаниз къвезва лугьузва. Ва чна къведа а чӀавуз чахъ и кьадар регьятвилер авачир. А чӀавуз вири гъилик ийизва. Векьер яна, мад къайи ятар, мад гьана гьатӀуз авай кьадар кӀвалахар чаз виридаз хъсан чизва, абур виридак лагьайтӀа тӀвар тӀанжезва, абур чна вири гъилик ийизва, амма вири мискӀинризни къвезва, вири чпин хиве авай кӀвалахарни акъудзава. Гила чаз и жи хира, гафунихъ, почти виридахъ кӀвалин къене гьамамар, чими ятар, а кьадар малар, хипер, я векьер, почти лагьай жезва, шегьерда авай хьтин я, амма инсанар зайиф ятӀа, гьаник жи аман ква, жи винан ква ман, жи тахсирни ква. ТӀа лагьайтӀа чна чун дуьздаказ тухузвач, чна чун дуьздаказ агакьарзавач ва инсанар чаз килигна диндивай яргъа жезва. Гьуьрметлубур, гьи алат, и хуьруьн къене жемятди капӀ тавун, чна фикирна кӀанзавайди туш, им тек са имамдин хиве авай кӀвалах я, им тек са имамдин патав авайбур хиве авай кӀвалах я, им гьабур кьилиз акъудна кӀанзавайди я, ва чун ана квай туш. Ам дуьз ихтилат туш. Аллагьди чав виридав хабар кьазвайди я. Шукур Аллагь, чун жи рикӀера хъана, чун диндиз атана. Чун са кас себеб хьана тази. Ва чаз цавагъ атана малаикзни шехир капӀ ая. Чазни са мусурманза, са имамза, са стхаза, са бубаза, са агъаза эхир рехъ къалурна чна атана. Ва чнани, гьуьрметлубур, жи кӀвалер уьстуьнсте, жи къуьни-къуншийрал, жи хире ва уьстуьнсте чин чан дуьз тухвана кӀанза, ахпа кпӀуниз эвер гана кӀанза. КпӀуниз эвер гана кӀанза им лагьай чӀал туш хьи, капӀ ая, капӀ тавур тӀуьк жезва зи, капӀ тавур тӀакӀ жезва зи. Ва жезва кьадар динзан хъсанвиликай ихтилат ая. Жезва кьадар Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم амурзакай ихтилат ая. Жезва кьадар хьанвай хъсан инсанрикай ихтилат ая. ТӀа лагьайтӀа, гьи гьалда исламза тӀвар кьуна, инсанри фикирзава хьи, что ислам им инсанар яна, вузруварин, маса-маса чӀуру кӀвалахрин, флешкайрин, мата-мата дуьньязава адар чӀуру кӀвалахар, то есть исламза уже негатив хьана, исламза уже инсанар чӀуру килигзава. Гьатта динза къене абур садни аватуш, гьуьрметлубур. ТӀа лагьайтӀа Пайгъамбарза صلى الله عليه وسلم чизан мусурман фимайлана, Пайгъамбар жаваб гана, мусурман гьамайлана, ни мецикайни гъиликай чарадаз машат авачтӀа. Ни мецикайни, гьуьрметлубур, гъиликай чарадаз зиян авачтӀа, гьам мусурман я. Гьам жи асул бине хьана кӀанзава зи, ва гьаниз килигна чна, гьа гьадисдиз килигна, гьа жуьре чна чун тухвана кӀанзава зи. Динза аватуш, гьуьрметлубур, абур са кӀвалахар. Ну, амма гьи гьалда вири телевизорра, вири газетра, вири радионра жезва адар, амма вири анра хабар гузвай чкадихъ, экуьнани гьаниз дин ислам такӀанарзава. А мусурман мумкин чпи чеб тухун гьа жуьре, тӀа лагьайтӀа инсанзахъ нефс авай шей я, инсан нефсин чӀугъвена гьатна мумкин рекьелай гъалатӀ я, но дин михьи ая, камаллу шей я. Гьуьрметлубур, чаз чизва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم капӀ хиве турна, Пайгъамбарза экуьнин капӀ гьа и хьанач, гьа йикъан, тӀа лагьайтӀа изавал чизвачир. Пайгъамбарза Жабраил атана عليه السلام, нисин капӀ фикӀ затӀ къалурна амавени, фин жуьре хъуцӀа затӀ, финал вуч кӀел затӀ, вири полностью капӀ чна изавал къалурна, Пайгъамбарза башламишна нисин капӀ лагь, агьа, капӀ физ хьана, и гьа сад лагьай капӀ Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم нисин капӀ я. Ва Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم сагьабайрив гагаарна, ва сагьабайри последний Пайгъамбарзан صلى الله عليه وسلم гьаждал Пайгъамбарза вири кӀватӀ хъувуна, ваъза хъувуна, а сагьабайри вишегь галаз агъзур сагьабайрал лугьузва, абур къад агъзуррин вучин амукьна лугьузва Мединадиз, матубур вири дуьньявал цикӀена лугьузва. Ва чаз чизва, жи Дагъустанза атана сагьабайри, ва чаз чизва Дагъустанза, Дербентдин шегьерда сагьабайрин сурарни ава. И ихтилат тайизва. Пайгъамбар صلى الله عليه وسلم вичин хиве ва вичиз Аллагьди ферзирнавай кӀвалахар вири гагаарна сагьабайрив, ва Пайгъамбар и дуьньязай хъфена. Сагьабайри дуьньядивал цикӀирна, чпин хиве вуч тунатӀа Пайгъамбарза, дуьньядиз вириниз цикӀирна, вирида гагаарна. А гьуьрметлубур, гьи гьалат чаз атана ман гьа вахт. Гьеле чна гъилер кахвудна кухцун дуьз жезвач эхир. Жи кьилиз я пайгъамбарни хтизвач, я жи виниз малаикарни хтизвач, я жи виниз сагьабайрни хтизвач, бес чун рази хьун дуьз я. Гьарда вичин кӀвалахриз килигна, даже гьакӀ жезва, кӀвалин къене даш капӀзава или гадаз капӀзава, юлдашри кпӀарзавач. Гьа адар заиф хъжезва, и гьадахъ галаз рази хъжезва. Или инсанар хквезва къазанмишиз, гьиниз, гьаниз урусатсиз, ва гьаниз хъфин чибни буш хъжезва, чибни заиф хъжезва, а хизанарни гьакӀ хъжезва, и дин къалахъ язава. Гьуьрметлубур, бес сагьабайрихъ къир чна хизанар авачни? Сагьабайрихъ бес дуьнья авачни? Абур атана эхир, гьуьрметлубур, абур ни патал атана? Абур чун патал атана. Бес гьеле чна масад патал ва я бес жуван хизандин патал са кӀус къам цавун кӀанз, гьуьрметлубур. Жуван хизандиз патал, эгер чна гьи алад чун къурт мискӀиндиз почти 200 кас кӀватӀ жезва гьар жуьмядал. Гьар жуьмядиз 200 кас кӀватӀ жезва. Чна гьар жуьмядиз ният ятӀа, за башламишна жуван гададиз дуьздаказ баян гуз динзикай, за, иншаллагь, жуван гадади тухузва или жуван къуншиди тухузва, бес чна 200 касни хотя бы гьар кьвед лагьай сада са кас гъайитӀа, им фин кьадар ам жезва. Ва мад хиве авай кӀвалахарни гьакӀ акъудиз хьайитӀа, им простой гьакӀан пример я, чаз регьят жезва хьи кӀвалахиз. Зав гафуназ, или зи патав гвай замрал, любойдан кӀвализ физ жезвач ман. Чун жезва гьахьтин вахтар хьана, башламишнава хирин яхазда гуьчни са-са кӀвализ физ, ктабар гуз са вичӀи ихтилатиз. Ну, гьамани постоянно жезвач, гьамани чи заифвал я. Ну, са мавлид хьайитӀа, са кьей чка хьайитӀа, чна чи хиве авай кӀвалахар гьа ийизва. Ну, им любойдав жезвайди я хьи, гьуьрметлубур. Любойдав жезвайди я чакай, ин еке са шейни авайди туш, иниз еке илим кӀанзавайди туш. Еке илим кӀанзавайди туш, инсан дуьз рекьел эцигун патал, инсандиз Аллагьди къадагъанвай шейэр тергая лугьун патал, инсандиз са кӀус ктаб ахъайна, са кӀус хьанвай хьтин кӀвалахрикай, доводрикай, далилрикай, гьадакай, кпӀун хийиррикай, гьабурукай са кӀус вичиз чирвал къачуна, даже гьамани герек авайди туш. ТӀа талгьат инсандихъ михьи ният хьайитӀа, амма на спина Аллагьди уже гьадан мециз, гьадан рикӀиз гъизвай кӀвалахар. Бес гьабур атана, абуруз даже чӀал чизвачир. Бес абур дин агакьарнавачни? ТӀа талгьат абур рикӀе михьи ният авай, чисто дуьз тек са Аллагь патал агакьарун патал. Гьадин, гьуьрметлубур, чна вирида диндиз, исламдиз кӀвалахна кӀанзава, тем более гьи алад алай девирда. ТӀа талгьат диндихъ, исламдихъ душманар пара жезва. Дин, ислам чӀуру агакьарзава ва чаз аквазва адан хасил, ана итог жезвай кӀвалахар. Гьадин, гьуьрметлубур, ам жезвайди я вири, вири чкайра жезвач эхир. Виринра жезва фина инсандиз дин чизвачтӀа, фина вичин чӀехи чизвачтӀа, фина жегьилриз, кьезилбуруз, бариз, дядашриз яб гузвачтӀа жезвайди я. Эгер чна гьи алад чи несил, чи авладар дуьз тербия тагайтӀа, чун хъуцунватӀани, чун ахвара аватӀани, мусурманрин душманри кӀвалахзавайди я. Абур хъуцӀазвайди туш, гьуьрметлубур. Са мусурман авай кьадар диндин душманар хъуцӀазвайди туш. Гьадин, гьуьрметлубур, зи тӀалабун я, ша чна вирида диндиз эвер гун чав жезвайвал. Виридаз Аллагьди илим гузвайди туш, виридаз дуьнья гузвайди туш, виридаз рахазвайвал гузвайди туш, амма виридаз Аллагьди, то есть чун гьи алад вири диндиз гъанвай мусурман стхайриз гьакӀ къалурун, гьа жезвайвал агакьарун, им са четин кӀвалах авайди туш. Уьлуькза зи рикӀел ама, гьи алад мискӀиндиз авай духар, абур гьафтеда са рахъ, кьве рахъ ният авуна, диндиз эвер гузвани, кӀваляй экъечӀзавайди, и гьа стхайри эвер гузва, фена са шейни ийизвайди туш. Са чахъ ва са ам гуз диндикай ихтилатзава, ва гьада еке результатар гана, гьи алатна гьа стхаяр гьинава, ва гьабурун кӀвалахдикай натижани хьана. Гьуьрметлубур, Пайгъамбардин صلى الله عليه وسلم гьадис ава, эгер лугьузва дуьньяда себеб хьана, зун хьуй, чун хьуй, эхир чакай са себеб хьана диндиз са кас атайтӀа, чакай са себеб хьана диндиз са кас атана, Аллагьди аялнавай кӀвалахар гьа ийиз башламишна, Аллагьди къадагъа авунвай кӀвалахрикай яргъаз жезва, инсандиз гьи дуьньяда ва гьи дуьньяда авай хъсан шейэрилай гьам хъсан я лугьузва. Гьадин, гьуьрметлубур, чав жезвайди я, са шейни тахьайтӀани, гьи алад, 20 манатдиз, 10 манатдиз ферзин ктабар ава. Ферзин ктабар я, чав жезвачни, гьабур къачуна са 10 штук, 150 манатдиз, жуван кӀваляй эцигзава, жуван са мугьман атана, или жув са мугьманвилиз фена, лезги чӀалаз ферз я, магь има са савкьват я зи патай. Иншаллагь, пака Аллагьдин вилик хъуцуна, чуьне вуч лагьана чав хотя бы жезма, за адаз ихтилатна гьа урс диниз петела, за адаз ктабна газ. Мад им еке расход туш, има Аллагьди вирида 150 манат ахьтин еке пулни туш чаз, амма инсанза вичин еке хиве авай кӀвалах акъудзава. Гьуьрметлубур, эхир къиямат къуна инсанри къалурзавайди са сад хкуз. Гьатта гьа авуна за са куьтӀнуш. Гьатта капӀ гьа авуна гафуназ за са куьтӀнуш. Не то что санал абур, не то что са кӀвале яшамиш жезвайбур, не то что мукьва-кьили. Гьа даже патав фейи инсан, инсан патав фена вичин хиве авай, Аллагьдин хиве авунвай кӀвалахар ва къадагъанвайбурукай, яни амр бил маъруф ва нагьи анил мункар, гьама замечание тавуртӀа, инсанза гьама къалурзавайди. То есть вуч лагьай чӀал, инсан, ташбигь лугьузва, бутмишзава инсанзаз, яни вацӀа, гьуьле бутмишзава. Ам лугьузва, эхир са чуьнуьх галкӀуз лугьузва. Сам хьайи, векь хьайи, сим хьайи, эхир бутмиш тавун патал. Ва эхир къиямат къуна вири гьакӀ галкӀузвайди лугьузва, масабурукай тахсир кутаз ва вичин тахсир хиве къаз. Гьуьрметлубур, хотя бы чна жи хиве авай чак тахсир кутун тавун патал, Аллагьдин патал гьа кӀвалах чна гьа авун кӀанзавайди. Чна гьа авун кӀанзавайди. Сама гьи алат инсанрин, алимри лугьузвайвал, чӀехи алимри лугьузвайвал, има инсанзаз, гьи алат инсанриз безразличие пара хьана. Яни инсанриз са къайгъу амач, фикӀ хьана, вуч хьана. ФикӀ хьана, вуч хьана, са къайгъу амач инсанриз. Инсанрин къене авай руьгь, яни урус чӀалаз дух лугьузва, руьгь за, дух за ахватну инсанар, гьа са гужбалараз капӀ хъийизва, абур матуб са аман ийизвач. Чна къиртӀа гьа проблема вирина ава жи хуьруьн къене. Школаяр къиртӀа, больницаяр къиртӀа, маса чкаяр къиртӀа, инсанрин лугьузва хьи, завтӀ хкара. Фена са акьуллу кӀвалах хълагьана, вун сама акьуллу жен лугьузва. Даже ахгудни гьа ийизвач, ваз са фена, Аллагьдин хиве авай сад ихтилатиз кӀанзава, виш агъзур са причина гъизва, лишь бы гьаниз татун патал, лишь бы гьанал ихтилат тавун патал, лишь бы гьанавай чӀуру кӀвалахар масабур чир тахьун патал. Гьатта, гьуьрметлубур, чав абур жезва, дявеяр жезва, яйинар жезва, къехинар жезва, ислягьдаказ ацукьна, чахъ жи праваяр авазва, родительский праваяр авазва, имамдин хиве авай праваяр авазва, советдин, муаллимрин, директоррин, эгер чун физ гафуна атана завтӀ тӀалабиз хьайитӀа, или чна фена гьабурал тӀалабиз хьайитӀа, адак еке хийир жезва. Чун санизни хквезвач, чун даже родительский собранияриз хтизвач. Чун са хуьруьн са сходкан, са аназ хьана хтизвач. Гьардаз вичин вуч аквазва, майишат аквазва. Майишат, гьатта инал фена, базарзал вичин ама гьа авуна ва гьакӀ жезва. А инсанар, любой проблема гьи алат гьал жезвази, но инсанриз чпиз хканзавач. А директор абуру лугьузва хьи, еке местни сиве атизвач, амзавач, чна вуч диде баз кӀанзава, чазни кӀанзавач. Гьатта, гьуьрметлубур, еке тӀалабун гьам я, чна са кӀус жи къене авай руьгь, адаз секинвал гана кӀанзавач. Фин кьадар шейтӀанза, фин кьадар нефсина васвасар гъиз хьайитӀани, чна жи исламский дух, жи исламдин руьгь хвена кӀанзава. Эгер инсанза къене руьгь тамукьайтӀа, ам винел гьакӀ са шей ман, адакай кӀан кам жезва. Самое главное, инсанза къене авай руьгь я. Гьам хвена кӀанзава. Эгер инсанза къене авай руьгь хъсан хьайитӀа, разница авач, амма метр алаз хьурай, кьве метр алаз хьурай, адакай хийир жезва. А инсанза фикирзаватӀа вичихъ еке здоровьеяр ава, вичихъ еке алакьунар ава, адан къене руьгь тахьайтӀа, адакай са хийир жезвайди туш. Къуй Аллагьди чаз, Аллагьди лагьанвай кӀвалахар чаз кьилиз тухуз ва чна гьабуруз эвер гуз тавфикь гуй, нусрат гуй. Къуй Аллагьди жи хир, жи хирин эгьлияр яман къада-баларик, завалрик вичи хирай. Вассаламу алейкум ва рахматуллах.